Salut mon bann zanmi, byenveni lo United Seychelles TV. Pa bliye pour like e share nou bann video, me osi comment anba zot. Ozordi nou annan en panel senk zenn pour fer en diskisyon lo konferans de pres Prezidan Faure ki ti deroule Zedi pase. So i annan Mario, Julia, Kelly, Manuelita e Demis. Bonswar tou dimoun. Bonswar. Koman zot, sa va? Byen, mersi. So nou tou nou ti eksite devan nou televizyon pe get Prezidan Faure dan son press conference. Zot premye lenpresyon lo sa premye press conference de lane? Wi, parey koman en zenn ki ganny enspire par Prezidan Faure, premye keksoz ki mon'n trouve, mon menm mon'n konpran, se in touzour kit sa pozitivite dan sa ki i fer. E i annan trwa pwen fondamantal petet kekfwa ki mon'n war li, mon'n toultan tann li pe fer resorti, li travay lo la, se lazistis sosyal. OK? Sa i depi ler in vin prezidan, e ziska la i ankor pe gard sa prensip. Dezyenmman, se linifikasyon dan nou nasyon Seselwa e linite. Sa trwa keksoz pour mwan ki vreman tous mwan e i konmans lo la e i pe kontinyen lo la e mon konnen i pou kontinyen dan lefitir lo la. Sa in baze en pti pe prensipalman ki mwan mon'n war, e son bann deba in toultan koz lo bann polisi ki fer sir sa i met an mars, parey dir, i pa vin atak okenn personn. Me selman keksoz ki atake se bann polisi ki ganny mete pour fer sa pei avanse. Sa i pour mwan. Well, mwan dan mon kote, mwan keksoz ki mwan mon'n apresye, ki mon'n kontan vre tou, se i montre ou e i war son parol i dir ou, dir i en zonm ki pa lalang. I en zonm ki fran. Ou pa en ipokrit. E i pa en ipokrit. I en dimoun ki fran e ou war pour dir i napa nanryen ki pour kasyet. Tou sa ki in dir yer swar, deba ki sa bann zournalis in demann li, in fini dir tou, tou, tou. So mwan sa ki mon war mwan dan li, e sa ki in dir la, sa ki in fer dan lepase, ki in refer lo la, it's all about the truth, e i fer mwan annan plis konfyans dan li pour mwan. Sa letan mon a frison ler mon dir i pa en ipokrit. Wi. Ou annan keksoz pour azoute? Paski i vre, i pa ipokrit. E mwan ki mwan mon'n apresye se letan dimoun in demann li letan son running mate, in dir konmsi, me i pe dir ou annan pasyans. Pa bezwen prese. I sanz topik e i rekoz lo Sesel. Ou war pour dir i en dimoun ki i pa pe mazin son lekor, me i pe mazin son pei. Ou demann li son running mate, i redirect ou back to the track of making Seychelles a better place. And sa ki mwan mon vreman apresye e sa ki mwan mon ti pe espere pour bokou lannen. E finally mon war pour dir nou ganny en zonm ki pou travay pour nou pei. E mon zis swete ki lezot dimoun osi i annan menm perspektiv avek nou. Alor nou kandida i kontinyen reste kalm. E sa i enn son bann pli gran lafors parmi bann lezot lafors ki annan ankor, ki bann ki pa ankor dekouver pou dekouver apre, byento dan bwat osi. E i stick to sa ki i dir. I pa sanz son game. E parey in dir, letan ou dan premye lig ou bezwen fer sir ki tou lazournen, toultan, ou tim i reste solid, ou tim i reste for. Pa zis sa goalkeeper ki pou bezwen travay dir pour li fer sir pour dir lekip i reste solid, me tou sa bann zwer ki dan sa tim, i bezwen fer sir pour dir sa bann zwer pe ganny byen gete, pe ganny byen proteze, e se nou, lepep Seselwa, ki pe byen ganny proteze par sa ki nou prezidan pe fer. E en keksoz byen enportan ki in fer sorti, se ki bato i annan en kaptenn, e kaptenn i solid, e avek, parey bann koleg in dir, letan pou nou ariv ler pour li poz sa bato lo por, la prezan i ava dir nou lekel ki pou la avek li pour donn li lanmen anmenn sa bato. Me pour lemoman bato i dan bon lanmer, annou annan pasyans, akoz pasyans i geri lagal. Yes. Press conference menm osi, mon remarke sa Louchini in aplike en bon bel lekspresyon. Konmsi ou remarke pour dir Danny ki i en zonm fran li menm, e parey Danny in dir pour dir i pa en zonm ki mazin zis li tousel. Imazin son pep ki pe rale deryer li, son pep ki pe tenir for e pe batay pour li. E nou plito donn li sa kouraz, sa lanmen pour li kontinyen fer son travay e kontinyen fer sa ki i annan pour li fer. Me personn pa met baraz dan son semen. E mwan, pour lemoman mon dir Danny Faure, i ape tenir for. E i ape ankor pe montre legzanp pour lezot dimoun, e menm pour lopozisyon, pour lot parti osi. I pe montre zot pour dir i pa ipokrit, i swazir get tou le de kote, e i dan milye. Mwan, i pe fer en bon travay. Keep it up. Nou ale deryer. I annan en kantite moman for ki'n aparet dan sa 1 erdtan edmi ki'n koze an direk. E mon krwar in kapab montre nou son bann kapasite pour li koze fas a, mon pa dir konbyen zournalis, e reponn fran tou bann kestyon ki pa ti konnen davans. So, pour zot, lekel moman pli for ki zot, konmsi en moman, mon pa konnen si en fraz petet ki'n dir, en size lo kwa in donn son lopinyon ki pli for pour zot? Well, mon size pli for se letan in koz lo laverite e rekonsilyasyon. I dir ou koumsa li ti annan 15 an. E i pa ni ti enplike dan sa bann zafer, me selman in dir ou koumsa li, i pou kontinyen demann pardon pour keksoz ki li i pa'n fer. Kote ankor ou pou vwar en dimoun ki pou demann ou pardon pour keksoz ki i pa'n fer? E nou konnen pour dir, mwan mon pa ti konnen dan sa bann letan, e sa ki mwan mon konnen se bokou dimoun in perdi zot lavi, bokou keksoz in arive, e li menm li, i pa ni pran par dan sa bann zafer, me selman in fer komite pour li sey kapab ed zot, pour sey kapab geri bann boubou, e konmsi i annan dimoun i dir ou koumsa, sa i fatig li, pa pou kapab koz lo la, me selman apresye pour dir i annan dimoun ki care pour ou, i annan leker pour ou, e i anvi konmsi geri tou sa bann keksoz ki'n arive dan lepase. E pour mwan, konman, ler mon get li konman en prezidan, ki actually in mazinen pour fer en keksoz koumsa ki bokou lezot dan lepase i pa'n mazinen pour fer, e kontinyen demann pardon pour keksoz ki li i pa'n fer, ki li pe ganny akize, mwan, sa i en ero. E mon apresye li bokou, e mon anvi i konnen pour dir mwan, konman en zenn, mon deryer li, e no matter what ki dimoun i dir, mwan, mon konn mon leker, e mwan, mon konnen ki prezidan in fer, so mon anvi i konnen pour dir mwan 100% dan bwat vote i pou ganny mon vot. Mon anvi met mon, keksoz ki mon annan pli apresye, se ki i en prezidan sa lepok. I pa en prezidan en lepok. Sa vedir, si ou en dimoun ki war keksoz, ki ou kapab analiz keksoz, war ki travay, ki parol, kantite parol, kantite keksoz dan sa en parol ki i dir. Sa vedir, sa ki'n arive dan lepase, i napa nanryen pour li fer. Zis li son aksyon ki i pe fer la. E sa i son lepok, sa i son lepok. E prezan, ki mon kontan, se ki i pe ralye lazenes. Bon, avek sa lazenes, i sa lepok, i sa prezidan sa lepok. I pa la prezidan en lepok, e sa lazenes en lepok. Sa vedir, tou sipor pour li, e menm sipor ki pe donn lazenes, mwan, mon en zenn, tou sipor pour li, sa i apresye mwan en kantite. Parey mon koleg in koz lo sa rekonsilyasyon. Pour mwan, i montre pour dir Prezidan Faure dan son kapasite, i enstiti tou sa prensip kot i anmenn linite. E pour anmenn linite e linifikasyon, nou bezwen rekonsilye. Oke? Sa i vreman enportan. E i gard sa prensip. Oke? E pour mwan, en lot keksoz ki vreman tous mwan dan son konferans de pres, se ki ti annan kestyon ti ganny demande lo size eks-Prezidan Michel. E i ti dir fortman, i annan en respe. I ankor annan respe pour Prezidan Michel. Me selman i bezwen son lespas pour li travay. Yes. E sa in tous mwan vreman for, ki montre ou pour dir, yet again, son bann prensip, i reste avek sa prensip. I pa en matter kot ozordi Prezidan in bliy son prensip kot in grandi. Oke? In gard sa ziska la. E lot keksoz ki osi en moman for, ki letan zot ti pe koz lo sa size amater politik. I ti fer zot byen konpran, si zot pa konn son kalifikasyon la, al rode. I pa pou koz pour li menm li. I pa kontan koz lo son lekor. E i pa kontan koz lo son lekor. Al rod son kalifikasyon. Fer sa resers. Fer sa resers. E rod byen lekel ki pli kalifye pour diriz sa pei. E osi, la mon dir zot, Prezidan Faure i en kaptenn lo en bato la. Eski i zis la si kaptenn pa kapab fer son louvraz? Me i ankor kapab fer son louvraz. E i pou kontinyelman fer son louvraz ziska i ariv sa zour i met sa bato lo por. Akoz i kalifye. Oke? Fer zot byen konpran pour dir Prezidan Faure is the right man, the right candidate pour sa eleksyon ki pe vini an 2020. Mersi. Perfect. E mwan pour mwan, pour konmsi pour tann en prezidan osi ki pe dir koumsa i pa pe get zis selman la, me osi i pe trenn son bann zenes avek li dan lavenir. Savedir ou remarke pour dir i en zonm ki annan en vizyon enorm devan li, me i pa anvi fer sa travay zis li tousel. I anvi trenn son zenn deryer li, ki pe ralye deryer li, ki for deryer li. E sa pour mwan i vreman enpresyonnen akoz mon pa ankor konnen ki bor mon pou tonbe demen, ki bor mon pou tonbe apre demen, me selman mon konnen sa ki mon pei i stab, e mon anvi kontinyen reste stab. Me non pa pou al tonbe dan en lanmen ki ou konnen nou pei pou tonbe, apre nou bezwen refer tou travay pour nou ariv kot nou ete ozordi. Kot nou konnen pour dir nou Sesel i pe avanse, e pou kontinyen avanse ankor, e pou kontinyen bouze avek Danny Faure. Senpleman mon fini war kote mon pou met mon vot. En keksoz ki mark mwan, i ankor pe mark mwan, mon krwar i pou touzour mark mwan, se in fer sorti byen kler, en fwa pour tou, petet pour bann ki pa konpran, swa ki pa pe realize, pour realize, en fwa pour tou, ki i pa'n zanmen divorse avek prensip parti. Prensip i reste prensip, dimoun ki sanze. E li in touzour avek sa prensip, e bann prensip fondamantal ki pe anmenn Sesel bokou pli devan ki i ti ete. E nou war pandan sa 3 an ki Prezidan in fer avek swadizan zot in anmar son lanmen, in fer en ta. Prezan zis mazinen 2020 la ki nou ete, eleksyon, i mont State House, e nou konnen i pou mont State House avek son lanmen delarge. E one thing osi ki mon kontan ki fer zot koze, i fer byen konpran. Sa in fer zot byen konpran se ki demann li, normalman tou seksyon annan minis. Lasante napa minis. I dir, me mon anvoy Lasanble, zot in dir non. Premye fwa. Mon al dezyenm fwa, mon pa pe al trwazyenm fwa. Granmoun i dir, mon koze pour en fwa, de fwa, pa trwa fwa. Sa ki mon kontan ki Danny Faure i fer, se sa kot i antre sa prensip ladan. Akoz granmoun i dir ou, i pou koz en fwa, i pou koz de fwa, me i pa pou koz trwa fwa. La i pou pran son roten. La i la. So, i en bon keksoz. Zot pa le donn li, selekte sa minis ki li donnen. Anvoy biro State House, gard li la avek en travay. E mon krwar sa kot lasante i pou fer zot krwar pour dir travay pou ganny fer. Se sa ki montre ou pour dir ki mannyer Prezidan Faure konfidan dan tou sa ki fer. Akoz si ou en dimoun ki annan prensip, ou toultan war en way out. Alright? Ou pa pou zanmen dezoryante letan ou dan en sitiasyon difisil. I zis parey i pe dir, lanmer, letan ou lo lanmer, sa bato ki pe navige, en ler ou pa gannyen vizibilite. Me i still navige. Me la i parey sa. E se pour sa rezon ki mon toultan dir, pour dir, i en dimoun ki koz ek konviksyon. Si pa ti en dimoun ki konvik son prop lekor, ou war sa skill ki mannyer i reponn sa bann kestyon e i annan larepons pour tou sa kestyon. So, parey mon'n dir ankor, lekel ki kalifye pour fer sa? Personn. E i vre ki dir i annan amater dan politik. Wi, i annan. Akoz napa en zonm la ki debout dan sa eleksyon ki annan en kalifikasyon parey Prezidan Faure. Lekel sa zonm ankor, konmsi, koz pou vini met en group zournalis la, pa konnen ki kestyon, pa pare pour nenport kestyon ki leve. Zis en sel kou mon demann en kestyon, bon, mon fini konnen ki mannyer mon pou atak sa kestyon. Savedir i fini remarke, i fini dir ou pour dir li menm, i kalifye, napa, pa war lezot dimoun ankor i kapab fer, me li pare. E nenport defi, oubyen nenport kestyon, i va reponn. Vedir, i pou konn tou sa bann dat par ker. Dat par dat. E sanmenm sa ki montre pour dir i swiv son pei, i konnen ki pase dan son pei. I pa konn keksoz negativ, tou keksoz ki negativ, ki pozitiv la. Selman mon ti a kontan konnen mannyer i fer pour li rapel tou sa la. Nou konnen, i annan en keksoz ki beyond panse imen, petet dan tou sa ki nou pe dir. Prezidan Faure pa en kandida ki'n swazir son lekor pour vin prezidan. Prezidan Faure ganny swazir. Yes! Dakor. Prezidan Faure in swazir par en lafors ekstraordiner. Yes! En keksoz ki nou bezwen konpran, se ki napa en dimoun, ler ou analiz tou sa bann Facebook, WhatsApp, koze dan semen, whatever, napa en dimoun ki pou dir en keksoz negatif lo Prezidan Faure. I ava dir ou lo parti, lo tel dimoun dan parti, lo Prezidan Faure, zanmen. E zisteman, sa i son lafors osi. Akoz i pa donn zot okenn fason pour zot kapab dir keksoz mal lo li. I napa. Reste kalm, reste cool. Zot napa en... Zot pa kapab annan, zot rode mon panse. Zot envante. Envante. Mwan osi, toultan mon demande, pourkoi se Prezidan Faure? Zot koz zis SPPF, Parti Lepep, United Seychelles, mon dir ou non, pa dir ou parti, mon dir ou Prezidan Faure. Mon pa pe koz lo parti, mon pe koz lo sa dimoun ki pe anmenn nou pei pli devan. Zot napa nanryen negatif pour dir, abe zis si ou napa nanryen negatif pour dir, lager vot dan son bwat vote, egzakteman. Napa nanryen pour dir, lager vot dan son bwat vote, akoz pour sa 3 an ki in la, keksoz ki in dir i pou fer, in fer, e i ankor pe fer. E menm si bokou keksoz in ganny dir lo li, zot in abes li, bokou fwa in sey anmenn keksoz, i anmenn 5%, zot tap kalot ladan, e zot menm li zot tap kalot ladan, be in step up as a man, as a president, as a dimoun ki annan leker, in fer pase li menm. E i pa ni abiz son pouvwar, e i montre zot pour dir, fool me once, fool me twice, mon pou still debout lo mon lipye, e mon pou travay pour Sesel. E bokou dimoun ki pa siport nou parti, i dir ou koumsa, Prezidan Faure pe travay e i apresye. E mwan, mon le dir zot mersi akoz pou vwar pour dir, pa tou keksoz ki ganny dir dan semen ki laverite, akoz i annan dimoun i dir ou koumsa, kekfwa, pour distrik, i pa pou vote pour United Seychelles, me selman pour prezidan, i pou kit Msye Danny Rolland Antoine Faure o pouvwar, e i pa pe pran. Zot pa pe tire li State House. Yeah. Petet mon a fer azoute en keksoz ki mon apresye li, se ki tou kestyon ki ganny demande, i annan larepons. E tou desizyon ki in pran pour sa pei, in dir akoz. So, sa ki montre ou, ankor enn fwa, i en dimoun ki vreman konfidan dan sa ki fer. E se pour sa ki mon dir ki Prezidan Faure i merite, and he is the right candidate pour sa eleksyon. Osi, dan son letan ki dan son konpanny, in dir avek mwan, napa leskiz. Devan mwan i mon pep, e i mon pei, e in dir ou, The future is for 2020 and beyond. I pa'n koz zis pour sa lannen, i koz pour pli devan. In donn nou en moto. E prezan sel keksoz i pe demande, se ki nou donn li sa sipor e nou ralye deryer li. Akoz Prezidan Faure, i pa kapab travay li tousel, i bezwen en pilye pour tenir li, e nou lazenes, e nou Seselwa, e Sesel an antye, nou ki sa pilye ki sipoze pe tenir li. Nou pa pe tenir li, me nou pe tenir nou pei. Sa ki nou devret pe realize. Akoz i pa pe fer sa pour li, i pe fer sa pour nou pei. Sa ki mon anvi eklersi pour tou bann dimoun ki pe ekoute. Prezidan Faure la, i pe koz pour lazenes. I pe koz pour lezot dimoun osi li. Me i konnen pour dir letan sa bann ki pli aze ki nou i ale, se lazenes ki pou ranplase. Sanmenm sa i dir nou koumsa, tenir for. E mwan, mwan konman zenn, mon Daniel Malbrouk, mwan mon pou tenir for ziska ler mon ganny mete dan en serkey, e mon pou al ganny antere dan later Seselwa. Pour nou klotir nou deba, mon ti a kontan sakenn antre zot donn mwan konmsi en serten largiman akoz zot kontan. Nou konnen, me selman i annan ankor, vwala. So, mon a donn zot en dernyen sans pour zot dir ankor ki zot panse lo Prezidan Faure e akoz zot kontan li. Danny i en imen, Danny i en zonm, Danny i en papa, e mon krwar i konnen ki pli bon pour nou e pour nou pei. E i en zonm prensip, i en zonm for li menm, i pa kritik personn, i fokis lo son travay. Sel zonm ki mon war personnelman i pou anmenn Sesel pli lwen pour sa lavenir. E mon kontan travay ki pe fer, e kontinyen fer son travay osi. Larg son lanmen, les li debrouye. Well, Moïse ti ganny swazir pour li al delivre son pep dan sa lepok, e Prezidan Faure in ganny swazir ankor par en lafors ekstraordiner pour gid son pep dan sa lepok. Bon, mwan mon toultan kontan Danny Faure. Akoz in la konman Minister Finans, in la konman Minister Ledikasyon e in fer en bon travay. E mwan mon pou toultan apresye, e osi si i santi konmsi pour dir son lanmen pe ganny anmare, mwan mon anvi i konnen pour dir mwan mon zenn e mwan mon pou vin ed larg son lanmen. Mon pou mars deryer li, mon pou rale mon bann zenn avek mwan, pour nou mars deryer li e pour donn li sa sipor, akoz mon war pour dir i merite e i annan en bon leker. Fer mwan emosyonnel, akoz he is my hero konman prezidan. E mon kontan ki mannyer i reakte avek dimoun, i ti fer en pti gathering la, letan pour ale i ti plere, e ou war pour dir i annan leker pour son pep. Yes. E fransman, mon pa war personn ankor, konmsi zot menm zot anvi debout avek Danny pour donn li good luck. Mwan, de mon kote, kwa ki mon apresye, pa ki fer konmsi ki mon kontan pour mon siport Danny, ki mon apresye avek li, se parey mon koleg in dir, in travay dan diferan sekter gouvernman. Mwan mon ti pli kontan li depi ler mon ti, ki mon mazinen, mon ti dan P2 sa moman letan, Bel Ombre, e li ti vini dan lasanble, toultan mon kontan esper sa moman ler i a antre, kot i dir ou Minis Danny Faure i vini, i dir ou, "Pull your socks, study and study." Sa mon krwar tou zanfan zanmen pou bliye sa. Zanmen pou bliye sa. I sitan senp, e i fer li parey nenport ki Seselwa, son zanfan, i fer parey nenport ki Kreol, i lekol gouvernman, i lekol ek mwan la menm, la Beau Vallon. E son premye fiy menm la avek mwan, i la, so, ou war kote i sorti konmsi, i vin minis. In ariv lwen. Me selman pour li sorti kot i sorti, vin minis, vin vis-prezidan, vin prezidan la. Ou war kote i sorti, ou war ler ou get sa, ou konnen pour dir li menm li sa. Son background i sitan zoli, i sitan kler. Sa ki fer lavenir dimoun, ler ou history i prop, napa nanryen ki mal. Sanmenm sa ki nou war li, ki mwan mon war li pour dir i en bon prezidan ozordi. Son zistwar i keksoz ki mon pa pou zanmen bliye. E bann dimoun, bann zenn ki mon laz, ki petet en pti pe, ki konn byen son parkour, ki konn byen history. So, there's nothing wrong with that man pour dir i pa kapab dan sa pos kot i ete. E kantmenm ou kapab ziz li, tou sa ki zize ki ou anvi ziz li, there's nothing wrong with him. Konpran? E i pa, parey i dir ou, i pa dwa personn larzan, i pa dwa personn ni en sou. Si en dimoun i kapab dir ou sa avek konfidans ou war dan figir, what to blame on him? Kwa ki annan pour ou kapab blanm li? Ou konpran mwan? So, mwan mon war en fitir kot i antre ladan. E menm pour mwan, pour mon zanfan osi, a lavenir. That's it. Mon bout ki mon le azoute i senp. Ou'n koz lo son history, mon pou share en keksoz la ozordi, ki mon menm mon ganny touse par sa, se ki i vre letan ou'n grandi dan en prensip, ou reste dan en prensip, e sa ki fer dimoun apresye ou. Recently mon zwenn avek en madanm over 80 years. Mon zis demann li, eski ou konn Prezidan Faure? I dir mon, "Mon garson, mon kapab pa konn Prezidan Faure?" I dir, "Be mon kapab kont ou lavi Prezidan Faure." Mon dir, "Vreman?" Mon dir, "Be share mon 5 minit." I dir mon, "Be mon ti reste Anse Royale." Prezidan Faure, sak fwa i sorti lekol, i ti annan en pye zanmalak a madanm sa. I vini ek son frer Barry, without disrespecting, "Madanm, eski nou kapab ganny de zanmalak, silvouple?" I was shocked. I dir, zanmen, a madanm ki dir, zanmen a son lavi, ki Prezidan Faure ek son frer Barry Faure pou vin dan son lavi pou kas son zanmalak, ni pou balans, ni koub. I antre, baro ti fermen, i debout. "Msye, madanm, madanm, mon kapab ganny de zanmalak, silvouple?" So, he leads by example. Se pour sa ki mon dir, mon pou kontinyen dir, pour dir Prezidan Faure, i vreman kalifye pour sa pos. I napa ankor dimoun la, okenn politisyen pou vin debout bor li. E in dir li menm, dan kestyon ti ganny demande, pour dir Seselwa pou kontan letan pou anons rezilta eleksyon. Pa pou bezwen annan tou sa bann formalizasyon pour tir zot State House. E sa i en boug ki koz avek konviksyon. Yes, of course. E vwala, mon dir zot bann zenn ki ganny enspire par Prezidan Faure, siport, vot pour li, kit li la, pour nou ganny sa kontinite ki travay in konmanse depi nou predeseser Prezidan Albert René. Par egzanp, ki zanmen mank respe pour son prosen, dan son prensip, dan son drwa. E parey Marie Louise dir, once ou grandi ek en prensip, ou reste ek en prensip. E ou bann pti zenes ki pe leve deryer ou, once ou donn sa lalit, once ou donn sa legzanp, so i fasil pour ganny sa prensip, pour ganny pran sa prensip. E pa zis konman en senp pti defi i arive, nou deside vire. Nou tou nou fer fot, nou tou nou kapab tonbe, me pa en tonbe ki ou konnen ou pou fer en desizyon ki pli tar ou pou regrete. Pli tar ou pou war ou pei, ou war ou pei pli struggle ki ou pe struggle la. I pli bon ou tenir dan sa parti ki ler keksoz in tonbe, ou konnen i annan dimoun ki pou ed ou la, ou konnen kote ou pou ale, e sa bann dimoun ki pou reste stand up. En legzanp, parey sa msye ki, mon bliye ki lannen, me selman ki Danny ti anmase o Brazilia. Mwan, ler ti pase, ler i ti pase nouvel, mon plere. Mon plere akoz i emosyonnelman, konmsi ou remarke Danny pour dir pa en dimoun selfish, pa en dimoun mazin son lekor. I ti dir konman sa msye. E ozordi nou war rezilta. Bokou dimoun ti dir, wi, be zis fer piblisite, apre... E sa, pour mwan, i en gro legzanp ki mon kapab eksplike, ki kapab montre. Danny, the right person, the right leader. Mon ti apre azout keksoz ki mon koleg in dir letan tonbe. Mon ti a zis anvi dir, parey Angle i dir, "It takes a great fall to know where you stand." Savedir letan ou tonbe la, ou bezwen releve. E mon war pour dir, si Sesel i tonbe, mon war pour dir Danny Faure i sa zonm ki annan sa kapabilite pour kapab relev son pei. E i fer sa toulezour, akoz nou ganny dir ki he is the fourth most powerful president in Africa. And zis mazin sa, to know where we've come from. E kot nou'n arive ozordi, there is no turning back. And pour sa 3 an ki in anmenn nou, Sesel i vreman stab. Keksoz ki dimoun pa pe konpran, se ki nou pa kapab konmsi fer tou keksoz, sa i anvi sa, donn li sa. Non, bezwen travay, and it takes time. Everybody has their problem, me selman nou bezwen annan pasyans. E sa keksoz ki Prezidan Faure i annan, bokou pasyans. And osi, ler i ganny kritike, i pa ni fatig, i reste cool. E sa se son lafors. The future is Faure. Mersi. Vwala, nou ariv a lafen nou progranm. Nou ti pe sonn en pti pe reaksyon nou bann zenn lo sa konferans de pres ki'n pase Zedi pase. E nou remersye zot bokou pour zot partisipasyon. E mersi bokou pour et a lekout. A byento. senk ankor, tenir for, tenir for, tenir for, donn senk, senk, ankor senk.